Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Il video d'incö l'è una barzeleta. Ghe vören i barzelete di tant in tant. Ma come semper, prima ve inviti a iscrives al me canale YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli. Mettete i like ai miei video, ne vöri tanti. Attivate la campanella e fate conoscere il canale ai vostri amici. Barzellettina. Una dona la dis a la sua amisa: "Ti, te se ricordet che el me marì el mangiava semper i ung?" "Ben, avanti, no, cöntaghela." "Ti, te credarè no, ma l'ha dismis." L'altra la guarda tüta sterefada e dis: "Ma fam savè, come l'è che t'è fà a fagh dismèt de mangià i ung?" "Facil! Gh'u fà sparì la dentera." Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. Alla prossima, iscrivetevi al canale.